Guiqlanq jav-eu nymrkhanq hawr zaqguq deuq-euq garkawv. Yawqghaq navluf nuisar of luf, poeqlawq baw-eu zaqguq garkawv aqcuiv aermawr naeq-eu ma. Aryamq arlawr nae jav-eu aqdui ha-euq zaqguq daefzir lafkhoer, aryamq deuq-anr gardanr tsoeqni aqjox-aer tofnmr. Aqjox ghae-eu yasiq nuiganr dzawgeuf hawr, yawqha-euq gharduq hawr-eu mirkhanq tsawrhaqzaq deuq gharduq, aqjox-aer mrshar hawr, poeqlawq baw-eu zaqguq pyeufnya paq-aer yamr yashar-eu garkawv aqcuiv aermawr naeq-eu ma. Zaqsiq nuiganr hawr tsawrganr javlar paq-aer laejae nar-aq, poeqlawq baw-eu zaqguq pyeuflar-eu mae. Yasiq nuiganr byan-eu zaqguq tiq ghaq pyeufnya paq-aer, aryamq-anr ardeuv arlawr yataq nya-eu mae. Yawqha-euq daefjeq daefkawv daefdavlar nya-eu duq, guqbyuq daq dzawgeuf ma lor. Maqngeur nar, mirkhanq zmq-eu dawqdeuq-anr dzawgeuf paq nya lor laer, nuima yawmanr manr taq hawr, ghaqbyaev maqbyaev ni, tiqtof jir nar tiqtof candav lef-awq. Aryamq arlawr yataq-eu garkawv-aq, yawqha-anr nyaefcuf-eu maqngeur ni, garma sheuqmaeq naeq-eu hawr, mirkhanq baqgha-anr nae maqbi garkar paq-aer mrtaq-euq yarkmr-anr duvle-euq mae. Nyataf tiq hmq-aq, mawrdo jawrsar dov gharduq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Yawqha arnavni laejae hawr bymr khawf ni, mawrdo nuima jawrsar maqdov nar, yasiq nuiganr dardzmq-anr candav nya-eu gharduq, ghaq maqanr ni pyeuflar-eu mae. Zaqguq tiq ghaq ghae nae mirkhanq tsawrhaq gharduq, ha ghaenya lof-aer yamr yashar-eu mae. Zaqguq tiq ghaq ghae nae dzawgeuf taq-euq nuiganr nae taef-aer maqngeur ni, jawqjawq lanrlanr jawr-eu tsawrhaq deuq laftaf, mrdan shardan naeq hawr, cawba naeq nya-eu baqdanae jir poeqlawq baw-eu mae. Yawqha kharnya kharbymr pawnae mrcaw sharcaw-eu lafkhoer, poeqlawq baw-eu zaqguq tiq ghaq pyeuflar mae laer, marjawv ni aernya-euq mae. Kuirlaf Maqtaer, arkaq yahuq 5, yawnyir 13 bae, Yeqsur aertaq-euq, Nawmaf-aq, mirkhanq-euq saqdeuq pyeuf-eu mae. Saqdeuq-anr dzardzaq maqbi buf-ir-eu gharduq hawr, dzardzaq-anr bi kuir dzaeqlar-eu paq-aer zmq-eu mae. Tsawrhaqzaq laer pyeuflar nar, bafbaf bafmur laer aer-eu jeq jav-eu mae. Zaqguq tiq ghaq ghae nae bafmaq bafmur lafkhoer caw tae hawr, mrcaw sharcaw-eu jeq maqjav nar, bafbaf bafmur khoer byov-ir pyav-ir nya-eu mae. Teughaq buv-ir taq-euq dzardzaq naeq-aer dur-eu mae. Hawqnyoer armyavni jav-eu khawf, saqdeuq maqanr nar, hawqnyoer dzarkuir tiq maq maqpyeuflar nya lof-aer, tsawrhaq bafmaq bafmur lafkhoer zaqguq tiq ghaq ghae nae mrcaw sharcaw-eu maqjav nar, byaqtov maqanr-eu nymr lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, zaqguq zaq ghae nae yawqha-euq aryaq-anr ardeuv arlawr taqhawr, ardeuv arlawr taqhawr, zaqsiq nuiganr tsawrganr deuq-anr dzawgeuf yawq. Jir nar, mirkhanq tsawrhaq deuq-euq gharduq laejae hawr mrshar yawq. Zaqguq deuq yasiq nuiganr byan hawr, mirkhanq-euq saqdeuq pyeufnya paq-aer guiqlanq sharnaeq-eu lafkhoer arsaq saq-euq ma de.